Cɛ kä cut lom kä kä mal, wiɛ kä kä mal. Thil luɔ̱ŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil piu. Thil tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th mɛ ŋut kän kɔn wä rɛy ruacɛ dan ban lat kä jɛn gua̱a̱th mɛ. Dee raan dee subscribe kiɛ dee rɛ jɛ nyuak. Ruacɛ dan ban ŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruac mi ci rɔ la̱t rɛy wec kä Malakal, tëëkɛ riɛk mi ci tuɔk in wi̱ni. Rɛy wec kä Malakal ca wut mi kuäär mi raan kä ni ti la ji̱ dueerɛ luk kiɛ ni ti kɔn na yiɛn kɛ jɛn ca guic jɛn ɣöö tëëkɛ ram mi cɛ näk kä kua̱c kɛ gua̱a̱dɛ. Ca lat ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ yiɛn, wut ɛmɔ cɔalɛ Nyuɔk Bol, jɛn ram kɛl kä Director of Criminal Investigation Department rɛy wec kä Malakal. Mi tëë gua̱n dui̱r kɛ mi ci dueer la kɛn a kɛp kɛn yiɛn, ca lat ɣöö ram ɛmɛ ca jɛ yiɛn ɛn täämɛ rɛy wec kä Malakal. Jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bi kɔn cu liŋ kɛɛl ɣöö ɛŋu mi yian kɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi ci rɔ la̱t rɛy wec kä Malakal, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn cup guänh kɔ̱kiɛn. Ca lat ni ɣöö ca Malakal Director kä nɛy ti la ji̱ dueerɛ go̱o̱r kiɛ Director of Criminal Investigation, mɛn cɔalkɛ ɛn ɣöö i̱ Nyuɔk, kiɛ CID, la ram mi cɔalkɛ CID, ram mi cɔalkɛ Nyuɔk jɛ ram dan ɛn la investigation la jalät kiɛ la kɛ naath la kɛn ka go̱o̱r. Ca jɛ yiɛn kɛ ɣöö tëëkɛ dec mi ca lat ɣöö ci bath ni kɛ kɔr juɔkni ti ci wä mi ka̱n gua̱a̱dɛ ni jek cu mɛn ni täämɛ. Ca lat inɔnɔ ɛn Nyuɔk Bol, ca lat ɣöö ram kɛl mi la ni tin kɔn ti ji̱ dueer la ka kɛp, dɔ̱ŋ la naath la ka näk kiɛ la ŋu lɛɛl ɛn ɛmɔ ca lat ni ɣöö jɛn ca jɛ kɛp täämɛ kiɛ ca jɛ yiɛn. Ram mi la Police Commissioner kiɛ kuäär police ni mi cɔal Major General Col Atem, ca lat ɣöö ca wut ɛmɔ yiɛn. Ɛn Nyuɔk ca jɛ yiɛn kä cɔal ciötdɛ i̱ Colonel Nyuɔk Bol Ajiɛŋ. Nyuɔk Bol Ajiɛŋ cɛ tekɛ gak kɛ wut mi cɔal i̱ Yay Lual Thuc. Ala Yay Lual Thuc ram kɛl mi la dec kɛ la dan ca lat ɛ jɛ. A jɛ ram dan ci tekɛ gak kɛnɛ wut ɛ cɔalkɛ Colonel Nyuɔk Bol Ajiɛŋ. Ɛn nɔmɔ cɛ rɔ la̱t kä kɛ ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ɛn Yay Lual Thuc ɛmɛ ca lat ɣöö cɛ bath kɛ kɔr juɔkä mɛn pay wä, ca gua̱a̱dɛ ca jɛ ŋäc. Ca lat ɣöö bath Lual rɛy wec kä Malakal ca lat ɣöö tëë Nyuɔk kɛ tethin, Nyuɔk dan la wut ɛmɛ wa tëë kɛ tethin kɛ bath dan ci bath kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Nyuɔk ca lat ɣöö jɛn ram kɛl mi la ji̱ dueer la ka go̱o̱rɛ ca guic ɣöö dɔ̱ŋ cɛ Lual cɛ jɛ näk. Ɛn ɛmɔ ca wut ɛ cɔalkɛ Nyuɔk Bolɛ ca jɛ cu yiɛn kɛ jɛn kui̱ riɛk ɛn ɛmɔ. Waŋ wut ɛ go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛ gɔaa mi ɛ thuɔ̱k walɛ ci ɛ thuɔ̱k, duŋni ɣöö ca lat ɣöö ci nɔmɔ ci rɔ la̱t. Ca lat ɣöö ci Nyuɔk rɔɔdɛ bar rɛy wec kä Malakal kɛ kɔr juɔk kä mëë pay wä. Jɛn gua̱thdan kual guic thi̱n ɣöö ɛ jɛn ramdan ɛ näk raan kɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ bar. Mi cɛ rɔɔdɛ bar kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ go̱o̱r jɛ kɛ jɛ kä ɣöö cɛ riɛk mi cɛ jɛ la̱t cuɔk wä. Ɛn täämɛ ca lat ɣöö cɛ luny jɔk rɛy wec kä Malakal, kä ca jɛ kɛp ɛ kumɛ. Ca lat ɣöö ca Nyuɔk yiɛn rɛy kal decni kɛ ɣöö ca go̱o̱ri dɔ̱ŋ tëëkɛ mi jiäk mi dee lät kä jɛ ɛn i̱ tin kɔn ti la ciɛ mani Lual. Ɛn Nyuɔk ca jɛ yiɛn rɛy kal decni kiɛ decni tin la decni SSPDF Commando Battalion. Ca ruac ɛmɔ lat ɛ polisni rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö tëëkɛ ram mi ca kuany mi lɔk yiër, ca ŋäc ni ɣöö dɔ̱ŋ dee ra jɛn Lual ramdan lɔk yiër, duŋdɛ ɣöö ca lat ɣöö ca ŋic. Kiɛ ram ɛmɔ ram mi ca guic ɣöö ci Lual, duŋni ɣöö ram kɛl kä ni ti kɔn bi rɛy wec kä Katum kɛ gua̱thidan ci ko̱r cɛ tuɔɔk i̱ ca rɔɔdɛ yɔr yiër i̱ cu yiër cu jiɛn kual ɣä kuany ni jɛ ɛn i̱ tin kɔn la gär kɛ bööni. Ca Nyuɔk la̱t bä ɣöö tëë nɛy kɔ̱kiɛn bä ti ca kuany bä ɛ kɛn ji̱ bööni bä rɛy yiër kiɛ ti lɔk kɛ yiër rɛy wec kä Malakal. Duŋdɛ ɣöö ca lat ɣöö thilɛ puɔ̱nydɛ thi̱n ɛn wut ɛ cɔal ɛ Lual ɔ kɛ go̱r kɛ gua̱thdan tëë thi̱n. Ca lat ben ɣöö tëëkɛ ram mi ca wi̱cdɛ ŋok ben wi̱ni, duŋdɛ ɣöö ciɛ jɛn Lual kiɛ ciɛ jɛn ramdan ci bath. Ramdan guic kɛ ɣöö ci raan bath wut cɔal i̱ Nyuɔk ɛ, ca guic ɣöö jɛn dɔ̱ŋ tëëkɛ ram ɛmɔ kiɛ cɛ jɛ näk kiɛ cɛ jɛ la̱th gua̱a̱r diɛn mi ca ŋäc. Kɛ ɣöö mi bar ɣöö dee jɛ kä ram kɛl mi guic kɛ kɛ ɣöö kɛn mɛni ramdan ɛn cɔal ɛ Lual ɛn dan ɛ ci bath, ca guic ɣöö garɛ mɛ ɛn wut cɔal kɛ Nyuɔk Bolɛ, ɛ jɛ ramdan ɛn guic kɛ ɣöö dee Lual dee jɛ näk kiɛ jɛn jak Lual kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee bath ɛn rɛy wec kä Malakal. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn yian kɛ jɛ. Ca ruac mi ca jɛ lat ɣöö cɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni. Ɛn täämɛ ca jɛ yiɛn ɛ decni kɛ ɣöö ca go̱o̱r dɔ̱ŋ tëë ram dee jɛ moc kɛ riɛk mɛni mi ca jɛ luk kiɛ ba jɛ yiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ riɛk ɛmɛ cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛ ruacdan cɛ rɔ la̱t ɛn wi̱ni rɛy wi̱c kä Malakal ɛn ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ yiɛn kɛ kui̱ duer ɛmɔ nanɛ cɛ la̱t. Cɛ wut dan in cɔal kɛ Lual cɛ yiëëdɛ, cɛ jɛ bath, kiɛ kuac kä mi dɔ̱ŋ min ci tuɔɔk kä jɛ ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ Major General Col Atem ɛmɛ ca la ram kɛl mi la investigation kɛ kui̱ nɛn kɔn ji̱ duer la ka lätdɛ. Mi nyuɔn ɣöö ɛ jɛ ramdan a kua suspect kiɛ jɛ ramdan guic kɛ ɣöö jɛn lɛ riɛk ɔni. Colonel Nyuɔk Bol Ajiɛŋ ɛ jɛ ramdan ɛn guic kɛ näk raan. Cɛ wut cɔal kɛ Yay Lual Thuc jɛn mi ci bath dhän kɛ kɔr juɔk kä go̱r kɛ jɛ kä ca jɛ jek. Kä kɛn tekɛ kɛ gak mi tɔt kamdiɛn ca lat ɣöö jɛn gar ɛmɔ lɛ riɛk mi cɛ nɔmɔni. Kä Colonel Nyuɔk Bol Ajiɛŋ jɛn ɛ kuäär kɛ ram mi lɛ ni investigation kɛ kui̱ nɛn kɔn la̱t kɛ dui̱r, ɛ kuäär mi mɔ guic jɛ ɣöö jɛn cɛ luaŋdɛ kiɛ party kɛ jɛ cɛ jɛ use kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk. Nɛmɛ ɛ jɛn ruacdan di yɛl in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc luŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi cuc jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱u. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.